بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. تماشاکەرەیل عەزیز قەناڵ ئشراق ئاسمانی، ئیمە ئنشەڵڵا هەیم وەلدان وەلی ئی مانگ محەڕەمە بەحس ئیمام حسین کەیم علیه السلام و استشهادی وە سەرزەمین کربلا. رووژ 10 عاشورا ساڵ 61. وەی بەرنامەج بەسیتە کە بەندەی بیدەسەلات تەقدیمی کەی ئەرادان وە عنوان داستانی ئیمام حسین علیه السلام و سەرزەمین کربلا. یە ئی بەرنامەجە ئیمە وەتی من جورە گولچینە، منتخباتە، فقرات، وەیرا وەرە یە فقرەی مەتەلەن دینیمنەی، خوەنیمە ملی دراسەی کەیم حیثیاتی ویشیم ئەرادان. سلام و درود گەورا و روح پاک ئیمام عەزیزمان ئیمام حسین بن علی بن ابی طالب علیه السلام وەی رووژ مبارکە. سلام و اصحابی کە 72 تن شەهید بن وە زەوی کربلا. سلام و حسین و اولاد الحسین و اصحاب الحسین الذين بذلوا مهجهم دون الحسین علیه السلام. تماشاکەرەیل عەزیزمان، بەحس ئیمام حسین بەحس فرەیگە. و هەرکو نووڕم گشت سیاپووشە، خوین کربلا دایم لە جووشە. یاد کربلا و فکر نیەچوو، یەک دەریاس لە خەم لە دەرگای هووشە، یاد کربلا دایم وە هووشە. تماشاکەرەیل عەزیز قەناڵ ئشراق ئاسمانی عەزیزمان، عەزاداریدان قەبوول بو ئنشەڵڵا هەر کە هاینە هەرکو وە روی جەهان. وەرجە دو سی ساڵ وە کربلا بیم، ئی مەردمە دیم ئی جەمع فرەی کە زیارەت کەن و محبین ئیمام حسین و ئەهل بیت علیه السلام. وەرە قەسیدەی نیسام تا بخوەنیمە ئنشاءاللە. ئی قەسیدە جور تەناسە وەل قەول مەشهورەگە انتصار الدم على السيف. ئی قەول فرە عەظیم و فرە گەوراس. ئیشی: أي انتصار فيه ينتصر الدم، أي انتصار فيه ينتصر الدم، حار الورى والأمر قد لا يفهم. أين الشواهق من بناء مزهر أمست خرائب إثرها لا يعلم. ودم الحسين بكل قلب جذوة، ودم الحسين لكل قلب جذوة للعالمين وفي المآقي المأتم. ومنائر مد الأثير ضياؤها تتصدع الدنيا ولا تتهدم. هذا الحسين، حسين سلام الله عليه، هذا الحسين بوقفة نال العلا والحر للأهوال لا يستسلم. خسئ الجحود بفضلهم لولاهم، خسئ الجحود بفضلهم لولاهم الدنيا الفسيحة للضواري مغنم. تا ئیرە ئی ئەبیاتە، ئنشاءاللە تێمەرە فەقەرەی تر. توام ئمڕوو کەمی بەحس ئەلقاسم بکەیم. ئەلقاسم ابن الحسن ابن علی ابن ابی طالب. ئەلقاسم علیه السلام وەختێ مەعرەکەی تەف بی وەل مەموی بی، عمری کەم بی، یعنی نەرەسیەسە حەد بلوغ، ئیشنە پیان غلام. یە تواس بچوەرە جەنگ وەل عەموی، وەختی دی عەموی ئەصحابی کەمە، و برایێ کوشیا، برای دیری شەقیقی، یعنی وە داڵگ و وە باو. شەقیق وە لغە العربیە، یعنی وە داڵگ و وە باو بران. ناو بی ئەبوبەکر، خودا رەحمەتی بکەی. وت باوە، وت عەمو، ئللا بچمە ئەرا جەنگ. یە سێفەی گرد و شمشیرەی قوڵغانی بچوە ئەرا جەنگ. مەلابەسەی ئیمام حەسەنیش پووشاگە، عەموی جەهزی کرد ئەرا مەعرەکە. وەختی چگە ئەرا مەعرەکە، وەی ئانە تەک نەعلەگەی پای چەپی بڕیا. چەمیا ئی نەعلە خاس بکەی، لأنه تەماشای عەظەمەتی ئی ئنسانە بکە، ئی عەقلیە بکە. صح عمری بیچگە، بەس عەقلی عەظیمە، لأنه ئی عەظەمەتە خوەی زوریەت پەیغەمبەرە، نەنگیان فاطمەت زەهراس. باوگیان عەلی ابن ابی طالب. قەبول نەکرد و یەک تا نەعلەو جەنگ بکەیگن، قد يجوز مەتەلەن ئی جەیش عەرەمرەم گەورای عومەر ابن سەعدە بخەنە پیا چشتی، چەمیا نەعلەی خاس بکەی. وەی ئانە یەکی وەرە هات غەدری کرد، پیاگە گەورا، ت پیاگە گەوراگید محتەڕەم، وەلو محتەڕەم نیە خوەی، ت باید غەدر ئی مناڵە بکەید، بەیدە بان سەری و شمشیر بکەفی و چڕی وا عەما. ئیمام حسین علیە السلام رەسیە پی، وەختی تەماشا کەی ضەربەی یارو جەیش عومەر ابن سەعدە ضەربەی فرە قەویە، مردەنیە قەولی خوەمان، و زوان خوەمان مردەنیە، ممیتە. فە کیشای هاوردێ ئەرا ناو مخەیەم و لای داڵگی و زەینەب، ساعد الله قلبك یا زەینەب. تا رەسانێ ئەمر خودا کرد. نایە شانە عەلی الأکبر علیە السلام. وەختی نایە ناو شانە عەلی ئەکبر علیە السلام، ئیدەو چەن نقطەیگ هەسە و استشهاد القاسم علیە السلام، وتیم القاسم و شهر 14ی شعبان پەیا بیە و مەدینە. چەن نقطە، یەکی و نقطەیلەگەی کە مهمە، ئی پیاگە مقاتلەی عمر بن سعد، مقاتلەی یەکی وەلیان وەتیم هەم ناوی عمر بن سعد بن نوفل الأسدی و پیشتەو غەدری کرد. نیەیشی ئی کوڕە نیشتگە نەعلەی خاس کەی. جەنگ بکە جەنگ مەردانە، ئیشە ئنسان مەرد حتی جەنگەی وەختی جەنگ کەی هەم مەردانەس. تو وە پیشتەو بەیدەلی؟ و چڕی وا عەما. دیوم نقطە وەتیمن کە ئەنەما وەختی نیشی نەعلەگەی خاس کەی، ئیشیگن خاطب ئی جەیش عەرەمرەمە کە ئیشی ئیوە گشتدان نیەتێرزین ئی نەعل پای منە. نەبەستە عمر ابن سعد و والیەگەی و خەلیفەی کە یەزیدە. ئیوە گشتدان مقابل ئی نەعلین. یەکی. دیوم نقطە، ئەو سیوم نقطە وەتیمن، ئی ئنسانە یە ئەر بمەنەسای چ قائد عەظیمی وەلی دەرچگ، چ قائد عەظیمی وەلی دەرچگ، قەبول نیەکەیگن و قیافەی غەڵەت وە ناو جەنگ بوسی. جورە حەشد شەعبی ئیسە خودا حفظیان بکە و کامل قیافەیان نیشتنە جەنگ کەن و عزەت و کەرامەت. یەیشێ نقطە. ئیدەو نقطەی تر دیریمن زەواج قاسم علیە السلام، وەی فەقرە بەحسی کەیمن، ان شاء الله ئیسە یەک فاصلی دیریمن، وەی فەقرەی تیاگن بەحس زەواج قاسم هەم کەیم، ان شاء الله. طبعا بحث قاسم کمل بکیم علیه السلام، لأنه حقیقتا قاسم رمز شبابه. رمز شبابمانە. وەختی جەنگ کرد، چگە ئەرا جەنگ و کل شجاعەتیگ وسا و ئرجوزە خوەنس. ئیسە بویم کەمی بەحس ئرجوزە بکەیم. ئرجوزە دائما، ئایەمیگ وەختی ها بانە حەق ئرجوزە خوەنیگ و بانە باطل ئرجوزە زیان نیەخوەنیگ. ئیسە ئەراجیزە کە و مەیدان طەف بیە، ان شاء الله کەمی کتاوی دیرمەی و زیو بەدەو پی کردمە. گشتیان تماشا بکەن، نیشتنە بەحس کەن و ئرجوزەیان جور یارو وەتیمن جور ئرجوزەی علی الأکبر علیه السلام، أنا علي بن الحسين بن علي، یعنی ثبت وجود خوی کەی، ثبت وجود خوی کەیگن. یانە گشتیان یارو ئەراجیز خوەنن، گشتیان وە بان حەقن، ئەما جەیش عمر بن سعد ئرجوزە نیەخوەنی. یەکی وەلیان یەک ئرجوزەی خوەنس، ئەوەیشە دێ هەممەن نەعلەتنامە. وەختی سەر ئیمام حسین علیه السلام برد ئەرا عوبەیداللە بن زیاد، وت: املأ ركابي فضة أو ذهبا، لقد قتلت سيدا محجبا، قتلت خير الناس أما وأبا. یە تماشا بکە، یە ئەرجوزەی، ئەرجوزەی عەلی لەکبەر چیشی، أنا علي بن حسين بن علي. القاسم عليه السلام هم ئی نەغمە وە عەلی لەکبەر کوڕ مەمویە سەنەسەی چەوەت، ئیشیگەن: إني أنا القاسم من نسل علي، إني أنا القاسم من نسل علي، إني ورب البيت أولى بالنبي من شمر ذي الجوشن أو ابن دعي. وە قووەت و سەڵابەت نیشتگە شعرا خوەنیگەن وەڕی ئی جەماعەتە. بام بەحس زەواجی بکەیمن. ئی نقطە طبعا ئیسە ئیمە حتی وە مەنەلی هم فرە مثلا نشن عرس قاسم و عرویە و سیر قاسمە حنکن و شموع و کذا. پرسینە علماءمان، ئایا ئی زەواجە حەقیقەت دیری بیە تا نەیە؟ علماءمان وەختی دیکە بەحث کردن، فیر کردن، تەماشا کردن، گشتیان ئیشن بأنه عرس حقیقی نییە، یە روایەس، روایە اختلاف دیری ملە قسیە. ئەمما تبایدن بیشتر مثلا امام حسین علیه السلام عقد کرد را قاسم علیه السلام یەکی وە دوێتەیلەگەی، یەکی وە دوێتەیلەگەی حتی ناویە فاطمە، فاطمة الصغرى، ئیشنە نیەو بووگن. ئەمما بەحسی بکەیت کە روایە عیب نەری. ئەمما کە حەقیقە ئی زەواجە نەیە. و هەر کەیشە، یعنی وە زوان امام حسین ئی زەواجە ثبت بکەگن، یە، یعنی دەخل گونا بوو و اثم چووگن. یەش بەحس قاسم علیه السلام، کەمی بەحس قاسم کردیمن علیه السلام، ئی غلامە کە بیە رمز شبابمان. ئیسە فقرەی تر دیریمن، وەتیمن بەرنامەجەگەمان گولچینە. گولچین وە عەرەوی یعنی منتخبات. یەکی گولچینە کەلیمەی کوردیە، کەلیمەی شیرین، یعنی گول چینیگن، یعنی گولچین مقتطفات. بەحس کی کەیمن؟ بەحس شێخ مراد زەنگەنە. خودا رەحمەتی بکەی. ئیمە کوردەیلە فەیلی فرە دیریمن شعرا، ئدبا، رەوزەخوان، فرە دیریمن حتی ئیسەیشە مەجموعەی وە شەبابەیلمان کە ناسیمەیان گشتیان تیانە لە قەنات الاشراق، کەنال اشراق ئاسمانی سجل کەن، یەکی وەلیان مەتەن ملا هاشمە، ملا منیرە، گشتیان خوداوەند تعالی ان شاء الله وەفقیان بکەیگن. فەئیدەن ئیمە دیریمن. یەکی وەیانە کیە؟ یەکی وەیانە شێخ مراد وەیس مراد زەنگەنە. یە خەڵق خانەقیە و خانەقین ولادەتی بیە سال 1870. ئەو عمر دریژ بی، 105 سالش عمر کرد. یعنی سال 1975 وەفات کرد. چگی مرا خانەقی وەرجە 500 سال وەتن حسینی دیریگن، آخر موبانی نیسامە وەبانە مراد زەنگەنە، خودا رەحمەتی بکەی، نیسامە لئنه فرە معجبیم وە مراد زەنگەنە، عالمە، متصوفە، مسالمە، انسانیە، کتابات دیری، دواوین شعر دیریگن. وەنەو حسینی صدفە حەفیدەیی دیم، نەوە. وە کوردی و نەوەگەی دیم، فە وەتم یا دینم رەسمەگەی کریاسە دار، وەتم چە دیرید وە کتاوەیلی؟ وەت ئی کتاوە دیرم دایە پیم. کتاوەی چە ناویە؟ ناویە گلزار کربلای عشق. یعنی روضة کربلا العاشقە لەیوا. فە وەختی تصفحی کردم، یە ئمڕوو دێشەو قەسیدەی وە ناوی نیسان، قەسیدەی وە ناوە ئی گلزار کربلا، ناویە ئیشی کربلا روژ عزایە. طبعا ئی قەسیدە هەن سینەک زەنە، سینەک دەوەندی. کربلا روژ عزایە، کربلا شین و نەوایە، کربلا روژ عزایە، کربلا شین و نەوایە، یەک طرف لاشەی عزیز ئەکبەرم گل پیرەهەن، یەک طرف زاوای شەهید کربلا لەت لەت بەدەن. الله اکبر. یعنی وە عەرەبی و لەت لەت بەدەن یعنی مقسم الى قطع قطع. یەک طرف ئاوهر و ئەلخاوەن عەلەم، خوینین کەفەن، کەربەلا، یا کەربەلا، یا کەربەلا. ما لە روی خاک زمینت کەربەلا 72 تەن، روی زمینت ئاسمان کەفت، لەی چارەێ بیڕەوەن، کەربەلا مەئتەم سەرایە چە بکەم؟ کەربەلا رووژێ عەزایە چە بکەم؟ کەربەلا شین و نەوایە چە بکەم؟ یەیش بەحس، خودا رەحمەتی بکەی، شێخ مراد، شێخ مراد زەنگنە، خودا رەحمەتی بکەی. ئیشی فرە ئنسان مسالمی بی. خوەی وەلادەتی بی وە خانەقی، هەم باوی هەم داریێ کورد بی. بەس فی نەفس وەقت سن و شیعە نەکرد، عەرەو و کورد نەکرد، حسینیەی واز بی ئەرا گشت. خودا رەحمەتی بکەی وەی رووژەیلە وەبان ئی مەنبەر شەریفە، ئینشااللە بەهەی شوونی بوود. بەرادەرەیل عەزیزمان، تەماشاکەرەیل عەزیز ئی قەناتە، عەزاداریدان قەبوول بوو، تەوابدان قەبوول بوو، مەئجوورین وەلای رب العالمین، ئینشااللە. وە کەوثەر، ئاو کەوثەر خوەین لە دەس ئەمیر المؤمنین علی بن ابی طالب علیه السلام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.